أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, Шабан ай орталаша тура. Шабан айны ортасы, 15-нчи гече, сиз де билеген кюйде, Бараат гече, къардашларым. Сыйлы гече, уллу гече. Аллагьу Таала кёбюсю адамлардан гечеген гече, Аллагь рагьмусун яягъан гече, Аллагьу Таала дуалагъа жавап береген гече. Шолай уллу гече Бараат гече, къардашларым. Бараат гече, Аллагь буюрса, тангала къоюп бириси гюн ахшам, базар гюн, къатты гюн, 28-нчи мартда маркача намаздан сонг болажакъ, иншааллагь. Бараат гече, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре: ما من ليلة بعد ليلة القدر أفضل من ليلة البراءة. Гьеч гече ёкъдур, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагь ягъында сыйлы болгъан Бараат гечеден, биргине-бир Къадир гече болса тюгюл эсе, деп айта. Къадир гече биринчи ерде токътагъан. Къадир гече Аллагьу Таала Къуранны тюшюрдю. Къадир гечени Аллагьу Таала ончакъы да уллу этди, яшырды. Яшырды Къадир гечени. Адамлар шо Рамазан айны ичинде, онда, гечени ичинде излесин, муштарлы болсун, шогъар багъып талпынсын деп айтып. Амма Бараат гечеде буса, къардашларым, белгили кюйде къойгъан Аллагьу Таала бизге белгили болгъан гечелени ичинде шо Бараат гече экинчи ерде токътагъандыр. Шо да бола, къардашларым, 15-нчи гечеси. 15-нчи гечеси буса, бизге гелеген, Аллагь буюрса, тангала къоюп бириси гюн ахшам болажакъ. Шо Бараат гечеге, къардашларым, тергев этмеге тарыкъ биз. Бараат гече алда, Хасокъда алда, баягъы бизде межит ёкъ, башгъа ерлерде бар да, не ерде межит бар буса, не ерде, мисал учун, Ильяс устазны зияратына кёп уллу Аллагьны валилери жыйыла болгъан Паравулгъа. Бараат гече, къардашларым, Аллагьны сыйлы болгъан Къуран каламасы, Къуранны юреги деп огъар ат берилген, Ясинлер охула болгъан, алда да юрюлген шулай адат. Бир сыйлы вакътилерде сыйлы Къуранны каламасын охуп, Аллагьгъа ялбарып, сыйынып, шулай юрютмеге деп айтып. Шолай этмекни маънасы да бардыр. Неге десенг, Бараат гече деген сёзню оьзюню маънасы, къардашларым, не учун къойгъан? Бараат деген не затдыр? Бараат деген зат, къардашларым, дурдур Аллагьу Таала Аллагьны душманларына, динни душманларына, динсизлеге ва талайсызлагъа бараатун минал жанна, женнетден умут уздуруп, бир янгъа багъып айырагъан гечедир деп айта. Кама къала Аллагьу Таала, Аллагьу Таала оьзю айтгъаны йимик: «Бараатун миналлагьи ва расулигь», – деп айтып. Амма яхшы адамлагъа буса, Аллагьдан къоркъгъанлагъа буса, беш намазын да къылып, Яратгъан Еси айтагъан ёлларда юрюп турагъан муъминлеге буса, Аллагьу Таала жагьаннамны отундан тазалап, парахат этип, женнет булан сююнч береген, жагьаннамны отундан къутгъаргъан гечесидир, къардашларым, Бараат гече деген. Шо саялы шолай гьукму гесилеген, ай, Аллагь гечеген, Аллагь рагьмусун яйма сюеген гече, шо Бараат гече деген гече. Шогъар биз де, къардашларым, бир затны сени къолунга узатгъан заманда шону алып бажарма тарыкъсан. Аллагьу Таала оьзюню чомартлыгъын яйгъан заманда шогъар биз, къардашларым, ортакъчы болуп, шу ишге Аллагьгъа ялбарып, Аллагьгъа дуалар этип, Къуранлар охуп, салаватлар салып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ибадат булан оьтгермеге къаст этмеге тарыкъ биз шу гечени. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп, Али асгьаба каррамаллагьу важгьагь айтгъан гьадислери де бар. Аннагьу алайгьиссалату вассалама къала: إذا كان ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: Шаъбан айны ортасы болгъан заманда, ай, ортанчы гечеси болгъан заманда, шону гечесин ибадат булан туругъуз деп айта. Ай, шо гечени юхлап къалмайлы ибадат булан оьтгеригиз деп айта. Аллагьгъа ибадат этигиз, къуллукъ этигиз шо гече деп айта. Ва артынгъы гюндюзюнде, ай, 15-нчи гюнюнде де ораза да тутугъуз деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. فإن الله تعالى ينزل في تلك الساعة إلى سماء الدنيا عند غروب الشمس فيقول. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таала шо Бараат гече, гюн батагъан вакътиде деп айта. Ай, гюн къачан бата? Маркача болагъан заман. Шо маркача намаз болагъан заманда, шо Бараат гечеде Аллагьу Таала оьзюню рагьматын дюньяны кёгюне тюшюрюп деп айта. Рагьматын дюньяны кёгюне тюшюрюп, гюн батагъан заманда Аллагьу Таала айтажакъ деп айта: هل من سائل فأعطيه سؤله. Гьеч менден бир мурадын тилейген адам бар буса, шо мурадына жавап берейим. Шо тилевюн къабул этейим деп къычыражакъ деп айта Аллагьу Таала. وهل من مستغفر فأغفر له. Алда этген гюнагьларына тавба этип, гьёкюнчлюк этеген адам бар буса, шо адамны гюнагьларындан да гечейим деп айтажакъ Аллагьу Таала деп айта. «وهل من مسترزق فأرزقه حتى يطلع الفجر». Гьеч оьзюню ризкъысын, маишатын, яшавун эркин этгенни, ризкъыларын эркин этгенни тилейген бар буса, шо ризкъыларын эркин этейим деп Аллагьу Таала шолай къычыражакъ. Гьатта 15-нчи гюн танг билинип, гюн чыкъгъынчагъа, шо маркача намаздан батып, гюн чыкъгъынчагъа Аллагьу Таала шолай гечме сююп, ризкъысын эркин этме сююп, дуаларына жавап берме сююп, эртен болгъунчагъа шолай къычыра туруп къалажакъ деп айта, къаравуллап оьзюню къулларындан ибадатны деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадислеринде. 13-нчю гечесинде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам магъа Жабраил малайик гелип айтды деп айта. 13-нчю гечесинде, Бараат гече болмагъа бир эки гече алда, эки гече къалып турагъан заманда: «Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, тур ва ибадат эт, тагьажжудну заманы гелди. Аллагь ягъында сени умматынга не зат тилемеге сюемсенг сен, шоланы тиле», — деп айтып айтды дей. Мен де баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьдан етишдиреген арачысы ким эди? Дюр эди Жабраил малайик. Жабраил малайик алайгьиссалам Аллагьдан буйрукъ булан гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны 13-нчю гечесинде ибадатгъа тургъуза тура, къардашларым, янгы Бараат гечени гьакъында уьйретеген заманында. Гёресиз, янгыз 15-нчи гечеде гелип къалмагъан экен, 13-нчю гечеден башлагъан гелмеге. 13-нчю гече гелди деп айта ва мени тургъузду ибадатгъа деп айта. «Умматынг гьакъында не тилеме сюемсенг, Аллагьдан тиле», — деп де айтды дей. Туруп мен танг билингинчеге ибадат этип, Аллагьгъа ялбара туруп къалдым деп айта. Жабраил малайик алайгьиссалам магъа айтды деп айта: «Я Мугьаммад, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьу Таала шо бу гече сен этген ибадатынга гёре ва Аллагьгъа бакъгъан якъда умматынг гьакъында этген ялбарывларынга, дуаларынга, тилевлеринге гёре, Аллагьу Таала умматынгны уьч пайдан бир пайын сагъа, وهب لك деп айтагъан затны маънасы, къардашлар, багъышлап, гечип, сагъа савгъат этип, сен учун Аллагь гечип къойду, гьавайын гечип къойду», — деп айтып айтды дей. Гечегенлер тюрлю-тюрлю бола, къардашларым. Дагъы такъсыргъа тутуп, дюньяда жазасын берип, дюньяда аврув берип, дюньяда балагь берип, яда буса къабурда азап берип, яда буса къыйынлы къыямат гюн такъсырны огъар къыйынлы этип, сонг да гьисап-суалны къыйынлы этип, магьшарны авлагъында токътамакълыкъны къыйынлы этип, ондан сонг оьтген заманда да жагьаннамны ичине салып, оьзюне бир мезгил заманы, шо гюнагьыны къадарына гёре шончакъы заман яллатып, жагьаннамны ичинде чыгъарып гечеген кюй де бола. А мунда буса Аллагьу Таала гечеген кюйню айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Жабраил малайик: «Аллагьу Таала сагъа иннемейине савгъат этип берип къойду уьч пайдан бир пайын умматынгны», — деп айтды дей. Бир затсыз. Бир де савдюгер этмей, олай гечемен, булай гечемен деп айтмайлы, берип къойду сагъа деп айта. Эркин кюйюнде. Къалгъан эки пайы не болур деген заманда, ону гьакъында мен билеген илмум ёкъ деп айтды дей Жабраил малайик алайгьиссалам. Сонг 14-нчю гечеси болгъан заманда къайтарып Жабраил малайик магъа гелип: «Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, тагьажжудну заманы гелди, Аллагьгъа ибадат этмеге заман болду. Тагьажжудлар да къыл, гьали сен намазда жувунуп тур. Ва умматынг гьакъында не мурадынг бар буса, Аллагьдан тиле», — деп 14-нчю гечеде шулай айтды деп айта. Къайтарып ялбарып, эртен болгъунча тиледим деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сагъа уллу сююнч деп айтды дей Жабраил малайик магъа эртен вакъти гелип: «Аллагьу Таала сагъа умматынгдан уьч пайдан эки пайын савгъат этип берип къойду», — деп айтды. О заманда мен къоркъа туруп уьчюнчю пайын гьакъындан да сорадым деп айта Жабраил малайикге. «Гьей Жабраил малайик, уьчюнчю пайын гьакъындан хабар бер магъа», — деп айтгъан заманда, ону гьакъындан мени илмум ёкъ, билегеним ёкъ деп айтып айтды дей. Сонг Бараат гече болгъан заманда бизге шу гелеген, къаравулланагъан, къардашларым, къайтарып гелди деп айта магъа Жабраил малайик: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, тур, бу гече де ибадатны гечеси, бу гече Бараат гече деген гече. Не мурадынг бар буса Аллагьдан тилемеге, оьзюнг гьакъындан да, умматынг гьакъындан да Аллагьдан тиле», — деп айтып айтды дей. Сонг мен танг болгъунчагъа тиледим деп айта. Жабраил малайик гелип магъа айтды деп айта 15-нчи гечесинде: «Ай, шу Бараат гече деген гече сагъа уллу сююнч бар, я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, فإن الله تعالى قد وهب لك جميع أمتك ممن لا يشرك بالله شيئا». Аллагьу Таала сени савлай умматынгны сагъа савгъат этип берип къойду, ай, гечди Аллагьу Таала оьзюгер ширк, ортакъчы тутгъанлардан гъайрылардан деп айтып айтды дей. Гёресиз, савлай умматдан гечди деп айта Жабраил малайик алайгьиссалам, сююнч берген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Аллагьу Таала шо гечени ичинде Аллагьгъа ортакъчы тутгъанлардан гъайрылардан. Аллагьдан гъайрыны ортакъчы тутгъанлар ким бола? Мисал учун, ханчгъа къуллукъ эте, отгъа къуллукъ эте Аллагь деп айтып. Сонг да, къардашларым, бир-бир ерлерде йимик, Индияда, бирдагъы ерлерде бар деп англайбыз, сыйыргъа къуллукъ этегенлер, булай бир святое животное деп айтып берип. О саялы, къардашларым, билме тарыкъ, Есибиз Аллагь бир, бизин яратгъан, болдургъан, оьзюгер къуллукъ этмеге тийишли болгъан, ёкъ ерден бизин болдургъан, яратгъан Аллагь бирдир. Аллагьдыр савлукъ береген, Аллагьдыр оьмюр береген, Аллагьдыр ризкъы береген, Аллагьдыр сав этеген, Аллагьдыр оьлтюреген, Аллагьдыр аврув береген, Аллагьдыр балагь береген, Аллагьдыр балагьлардан бизин къутгъарагъан. Тилейген заманда бир Аллагьдан тилеп, юрек токъташма тарыкъ, бир Аллагьдан гъайры магъа гьеч бир зат Аллагьдан изнусуз кёмек этип болмай деп айт. О саялы, шу арада, къардашларым, ола Къуранны гьюрметинден тилеме яраймы Аллагьдан деп айтып айтагъан адам бар буса, нечакъы да ярай. Аллагьым, сен тюшюрген шу Къуранны гьюрметинден, яда сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьюрметинден сен бизден геч деп тилемеге яраймы? Ярай. Неге? Итого сен тилейсен кимден? Аллагьдан тилейсен. Аллагь ягъында гьюрметли болгъан, Аллагь ягъында абурлу болгъан затлар булан тилеме яраймы? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къадары Аллагь ягъында нечикдир? Оьзюню атыны къырыйында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атын да язып юрюген Аллагь. Булай затлардан гьюрметинден де тилемеге ярай, пайхаммарланы гьюрметинден тилеме де ярай. Этген яхшы амалларынгны, охугъан Къуранынгны гьюрмети учун, Аллагь, деп, булай затлар булан да тилеме ярай. Аллагьгъа бир дагъы Аллагь бар, яда буса Аллагьдан оьзге кёмек этип болагъан, яда буса палан савлукъ берип болагъан, ризкъы берип болагъан Аллагьда бар сыфатлар булан башгъа затдан тилемеге ярамайдыр, къардашлар. Шуну юрегибиз гьар даиманда сеники болуп, меники болуп, бар халкъныки юреги шогъар токъташма тарыкъ. О саялы, къардашларым, альгьамдулиллагь, бизин юреклерибизде оьзге зат да ёкъ, бар бир Аллагь. Аллагьдыр бизин яратгъан, болдургъан, Аллагьдыр бизге тангала къыямат гюн, иншааллагь, рагьмулу гёзю булан къаражакъ да. О саялы, къардашларым, шу ерде бир тайып йимик англатдым шу масъаланы. Аллагьгъа ортакъчы тутгъанлардан гъайры барысындан да гечежек деп айтгъан. Демек, Мухаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындагъы бар да муъмин, муъминатлардан, иншааллагь, шу Бараат гечени ичинде Аллагьу Таала гечедир. Сонг айтды дей магъа Жабраил алайгьиссалам: «Я Мухаммад, ирфаъ раъсак ила сама, фанзур маза тара». Гьей Мухаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, башынгны гётерип бир кёклеге багъып къарасана сен. Не гёре экенсен деп айтып берип магъа айтды деп айта. Фаназара ннабийю алайгьиссалату вассалам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёклеге багъып къарады деп айта. Къараса, кёкню къапуларын барысын да ачылып тапды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бар да малайиклени дюньяны кёгюнден аршгъа ерли Аллагьгъа суждагъа барып, ялбара туруп, оьзлер де суждагъа баргъан гьалында: «Аллагьым, сен Мухаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан геч», — деп дуалар эте туруп, ялбара туруп тапдым деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Бараат гечени ичинде. Гьар кёкге багъып гётерилеген кёклени къапуларыны алдында да малайиклер бар эди токътагъан. Биринчи кёкню къапусундагъы малайик къычыра эди деп айта: «Уллу сююнч бу гече Аллагьгъа ялбарып рукугъа, намаз къыла туруп рукугъа баргъан адамгъа», — деп айтып айта эди. Экинчи кёкдеги малайик къычырай деп айта: «Уллу сююнч бу гече Аллагьгъа ялбарып, ибадат эте туруп, намаз къылып, мангалайын, башын уруп ерге, есисин танып, суждагъа баргъан адамгъа», — деп айтып айта эди. Уьчюнчю кёкдеги малайик къычырай деп айта: «Туба лиззакирина фи гьазигьил лайла». Аллагьны тюрлю-тюрлю зикрулар булан, ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, тасбигьлер булан Аллагьны эсгерегенлеге уллу сююнч бу гече деп айтып къычырай деп айта уьчюнчю кёкдеги малайик. Дёртюнчю кёкдеги малайик къычырай деп айта: «Уллу сююнч бу гече Аллагьгъа ялбаргъан адамгъа, дуа этип, тилеп Аллагьдан», — деп айта эди. Бешинчи кёкдеги малайик къычырай деп айта: «Аллагьдан къоркъуп, яратгъан Ессисинден къоркъуп, тартынып, эй, Аллагьны къудраты, Аллагьны уллулугъу, гьайбатлыгъы, Аллагьны адиллиги, Аллагьны жазалары, такъсири, гьар бир заты Аллагьны оьзюню сыфатлары эсине тюшюп, мен зайып къулман дагъы, мунчакъы мен гюнагьлар этгенмен деп айтып, Аллагьдан къоркъуп йылайгъан, гёзьяш тёгеген къулгъа бу гече уллу сююнч», — деп айтып къычырагъан малайикни эшитди деп айта. Алтынчы кёкде къычырай деп айта малайик: «Туба лиман амила хайран фи гьазигьил лайла». Уллу сююнч бу гече яхшылыкълар этген адамгъа деп айта эди. Еттинчи кёкдеги малайик де къычырай деп айта: «Туба лиман къараал Къуръана фи гьазигьил лайла». Уллу сююнч бу гече Аллагьны каламы болгъан Къуръанны охуйгъан адамгъа деп къычырай деп айта еттинчи кёкдеги малайик. Сонг шо малайик къайтарып къычырсын дей бирдагъы керен де: «Гьеч тилейген бар буса, шону тилеви къабул этилежек бу гече. Гьеч дуа этеген бар буса, дуасына жавап бережек Аллагьу Таала. Гьеч тавба этеген бар буса, тавбаларын къабул этежек. Гечмекни тилейгенлерин Аллагьу Таала гечежек», — деп къычырды дей. Сыйлы къардашларым, Аллагь янында шолай уллу болгъан, шолай сыйлы болгъан гечедир Бараат гече деген гече. Шогъар гёре Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «Абвабур рагьмати мафтугьатун ала уммати мин аввалил лайли ила тулуил фажри». «Мени умматыма, — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, — рагьматны къапулары шо Бараат гече ачылгъандыр. Гечени аввалгъы вакътисинден башлап, демек, маркача намаздан уруп, эртен, артындагъы гюн, гюн чыкъгъынчагъа ачылгъандыр», — деп айта. «Фа инналлагьа таала юътикъу минан нари фи гьазигьил лайла аксара мин адади шаъри гъанами ли къабилати Бани Калб». Аллагьу Таала шо Бараат гечени ичинде, деп айта, мени умматымдан жагьаннемни отундан азат этежек Бану Калб деп айтагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде болгъан лап кёп, минглер булан, миллионлар булан сириви бар тухумну, малларыны санаву нече бар буса, гьар малны уьстюнде нече тюк бар буса, шо тюклерден де артыкъ санавдагъы халкъдан Аллагьу Таала гечип, жагьаннемни отундан азат этежек деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта, шо гечени гьакъындан сёйлей туруп, къардашларым. О саялы шо гечени ибадат булан оьтгермеге тарыкъ. О саялы, къардашларым, шунда, иншааллагь, маркача намазгъа 28-нчи мартда, къаттыгюн, тангала къоюп, бириси гюн ахшам жыйылажакъбыз, къардашларым. Маркача намаз бола 18 сагьат 17 минутда болажакъ, 28-нде, къардашларым, маркача намаз. Оьрегиз амалдан геле туруп, оьзюгюз, яшларыгъызны да ала гелигиз шолай ерлеге, шолай мажлислеге, къардашларым. Оьзюм саялтын тюгюл буса да, биревню себебинден, шонда олтургъан бир уллу гишини, чорайгъан къоллары булан, къарт болгъан адамны, башы акъ болгъан адамны гьюрметинден, савлай мажлисде олтургъан халкъдан гечип къоймакълыкъ бар Аллагьу Таала. Охугъан ясинлени гьюрметинден гечип къоймакълыкъ бар. Гечени оьзюню гьюрметинден гечип къоймакълыкъ бар. Адам бир аврувлагъа себеп табып болмай тура буса, шифа табып болмай тура буса, яда буса яшавлукъда бир тарчыкълыгъы болуп тура буса, адам шолай гечелерде Аллагьны сыйлы болгъан уьюне жыйылып, ясинлени охуп, ялбарып берген заманда, оьзюню бир муратларына, авлетине бакъгъан якъдагъы бир шифа, дарман излей буса да, яда яшавлукъдагъы тарчыкълыкъгъа тюшюп турагъаны бар буса да, шолай гечелени гьюрметинден Аллагьу Таала яшавун, авлетлерин алгъа багъып теберип къоймакълыкъ бар. О саялы оьнги заманлар йимик хантав болмайыкъ. Гьатта къатынгишилер экинчи къатларда, бир-бир юртларда, алдынгы заманларда гелмейген къатынлагъа да алимлер къычырай деп айта: «Шо Бараат гече гелигиз, межитлеге сыйынайыкъ, межитлерде дуа этейик», — деп айтып. Барыбыз да гьаракат этейик, къардашларым. Шо гече, сиз билесиз, уьч Ясин охула, Аллагь оьмюрлерибизни узакъ этсин деп бир, Аллагьу Таала балагьлардан гери урсун деп эки, Аллагьу Таала ризкъыларыбызны эркин этсин ва оьзюнден къайрыгъа бизин дагъыгъа гьажат этмесин деп, шулай арив ниятлар булан, къардашларым, Ясинлер охуладыр шо Бараат гечени ичинде. Артындагъы гюнде болагъанлар, къардашларым, ораза тутарсыз, Шабан айны 15-нчи гечесинде, 15-нчи гюнюнде, иншааллагьу рахман. Аллагь тавфикъ этсин сизге, бизге шу Бараат гечени ибадатларына етишип, гюнагьлардан гечилип, Аллагь рагьмусундан айырмасын, я Аллагь, бизин де, бары да муъминлени де, къардашларым. Къардашларым, баракалла, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Биринчи къумукъну, Янгы Къумукъну имамы Абдулбарри гьажини атындан, сонг да мени атымдан, сонг да охугъанланы, имамланы атындан баракалла билдирме сюемен жамаатыма. Къардашларым, шу биз объявить этген сбор бар эди шунда. Озокъда, сиз биринчи гюнлерде оьзлени булай прямой карточкасына берип де садагъа этдигиз. Аллагь рази болсун. Сонг да шондан сонг бир шу Жюнгютейден шулай къошум болду деп айтып, шунда бир айрыча карточка гёрсетип, Абдулла гьажини, шогъар гёре де жыйылды акъчалар, къардашларым. Шунда гетген жумагюн жыйылгъанлары 48 900 манат акъча шунда эшикге ташлагъанлары да болду. 31 минг манат акъча яздырып бергенлер де болгъан эди. Шолайлыкъда шо акъча дура эди 98 900 манат акъча. 209 200 манат акъча Абдулланы карточкасына да гелген эди. Сонг да, къардашларым, гелди 500 евро да. Общий шу Ислам агъай да булан, сонг Абдулла гьажи де булан барып, 23-нчю мартда шугъар жаваплы адамгъа биз 308 минг манат акъча да, 308 100 манат акъча да, 500 евро да бердик. Общий болду 353 100 манат акъча, къардашларым. Шондан сонг да 5000 манат гьали карточкагъа гелген де бар, 5000 манат бир дагъы бергенлер де бар. Гьалдан сонг бережеклер болса да, шо карточкагъа тюшсе де, биз шону алып барып да шондан етишдирежекбиз. Тувра оьзю Абдулбаррини счётун билесиз, къардашларым. Шо акъчаны заманында бермекни арив гёрдюк. Айны ахыры болгъунчагъа да. Не учун? Неге тюгюл эсе, биринчиси, гелеген акъча бир жыйылгъандан сонг постоянно берип туруп болмай адам. Экинчиси, къардашларым, башгъа юртлар булан тенглешдирген заманда лап кёп берген юртдан эсе эки керен артыкъ акъча жыйып тура бу сагьат жюнгютейлилер шо яшгъа деп айтып, Аллагь къабул этсин, я Аллагь, къардашларым. Сонг да адам, ола, къолунда шунчакъы о жыйылгъан, бу жыйылгъанларын гёрсе гёзюне, къардашларым, ола, шундан сонг да, гьа, шунчакъы жыйылды гьали, шундан сонг да шулай этмеге герекбиз деп айтып, бир планлар къурагъаны бола. Шо саялы шону шунда гелеген акъчалар да аз болгъандан сонг алып барып бермекни арив гёрдюк, къардашларым. Шонда жыйылгъан акъча, жюнгютейлилер де берген сонг, шу сумманы, 353 минг манат бергенден сонг, къардашларым, 5 миллион 243 минг манат акъча болупду шу яшгъа жыйылгъан. Шо да жыйылгъан, къардашларым, бир 17 гюнню ичинде. 6-нчы мартда объявить этген эдик шону, 23-нчю мартгъа ерли жыйылгъан 5 миллиондан да къолай. Тюнегюн де гетген эди Манасгъа, шо кольцогъа акъча жыймагъа деп, къардашларым, булай оьтеген, барагъан Аллагь учун этме сюе буса. Шуну гьакъындан талчыкъгъанлар болуп, шу ишге къол узатгъанлар болуп, къол узатма сюежеклер болуп, барыгъызныкин де Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шо адамлагъа ва шо яшгъа Аллагь савлукъ берсин деп, шу жумада, Аллагь буюрса, о шо ишге деп ким Жюнгютейден болуп, къырыяндан болуп, барысына да шу жумада, Аллагь буюрса, дуа этебиз. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагьумма салли аля Мухаммад. Я Раббал аламин, Аллагьум, этилген садагъаланы, шу яшгъа деп этген садагъаланы сен барысын да къабул эт, Аллагь, камил эт, Аллагь, къабул эт. Аллагь, я шу яшгъа шифа эт, Аллагь, дарман эт, Аллагь, себеплерин къаршы эт, Аллагь, исламны бары бар, я Раббал, кимге насип эт, Аллагь, къабул эт. Я Раббал аламин, Аллагь, Жюнгютей жамаат арасында болгъан, о ерде болгъан, ким, Аллагь, къуллары, акъчасы бар, малы бар, шу яшгъа деп ортакъчы болду буса, шолар сен кёмекчи бол, Аллагь, къабул эт. Фатигьа. Аллагь къабул этсин, Аллагь, этилген садагъаланы. Къыямат гюн гьар ким оьзюню этген садагъасыны салкъынлыгъында болажакъ деп айта. Шолай бизге салкъынлыкъ этеген садагъалардан болмагъа Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь, къардашларым. Гьар вакътилерде шулай тувулунагъан соравлар бар, къардашларым. Бир соравгъа жавап берип къояйым, шунда основной сорав. Шо сорав да дюр шулай. Шу 15-нчи Шабан айны 15-нден оьтгенден сонг ораза тутмагъа ярамай деген соравланы гьатта бир-бир охугъанланы авзундан да эшитебиз, насигьатларындан да эшитип къалабыз, къардашларым. Шу нечик экен, шуну гьакъыкъатын сизге англатмагъа сюемен. Неге тюгюл эсе, эки гюнден бизге шо как раз 15-нчи Шабан геле. Шолар баянлыкъ бермесе ярамай, къардашларым. 15-нчи Шабан айдан сонг гертиден де ораза тутмагъа ярамай бир адамгъа. О да дюр, бир де ораза тутмай туруп сен, не тёлевюнгню тёлемеге къастынг ёкъ, не де буса булай обычно тутагъан уьч гюн башында, уьч гюн ортасында, уьч гюн ахырында деп булай да тутмайсан. Айны акъ гюнлер деп бола, 13-нчю, 14-нчю, 15-нчи гюнлер, олай да тутмайсан. Я да буса тёлевлеринг тёлемейсен. Я да буса итни гюн, хамис гюн тутаман деп тутмайсан. Зувап айны башында тутмагъансан Шабан айны, 15-нден сонг эсинге тюшюп гетди ораза тутмагъа деп айтып. То есть стартовать этесен булай айтгъан заманда 15-нден сонг. Шолай адамгъа суннат ораза тутмагъа ярамай. Не учун ярамай? Неге тюгюл эсе, ба, бир эки жумадан сагъа геле турагъан Рамазан ай бар. Борч ай бар. Борч ай бар. Рамазан ай бар. Сен бир де къаркъарангны ораза тутуп да уьйретмегенсен. Янчмагъансан. Практиканг ёкъ. Билесиз чи, барыбыз да билебиз, ораза тутагъанлар биринчи гюнлер бираз къыйын бола. Ма, сен къаркъарангны оьзюнг янчып, 15-нден сонг башлама да башлап оразаны, суннат оразагъа деп, борч оразагъа етишген заманда сени къаркъаранг шогъар чыдамай къойма болагъангъа гёре, сени практиканг ёкъгъа гёре, не тёлевю болмагъан адам, не башгъа мен алда эсгерген оразалар ёкъ адам, суннат ораза тутаман деп, 15-нден сонг башламагъа ярамай суннат ораза тутмагъа. Амма адам уьч ай ораза тутуп гелген буса, гьали болгъунча алда, гьали муна тутуп тура ай, Ражаб айны башындан, я да буса Шабан айны башында тутгъан, я да буса башында уьч гюн тутуп, ортасында тутуп, артында тутаман деп башындан башлагъан буса, къысгъача айтгъан заманда бир гюн сама 15-и болгъунчагъа алда ораза тутгъан буса, шо адамгъа нечакъы да ярай 15-нден сонг ораза тутмагъа да. Савап да дюр. Шону гертиси де гёрген, бизин алимлени арасында алда бир адам да шо уьч ай ораза тутагъан адамгъа тутма ярамай деп де айтмагъан. Шариат китапларда да любой адамгъа да гёрсетип де болабыз шону. Биргине бир исключение бар, бир де тутмагъан адам 15-нден сонг зувап ораза тутаман деп айтып берип башлап къоймагъа ярамай, къардашларым. Тёлев оразаланы нечакъы да тутугъуз, Шабан айны оразаларын да нечакъы да тутугъуз, оьзюм де тутма къастым бар, Аллагь буюрса, 15-нден сонг да, неге тюгюл эсе, 15-нден алда да тутуп юрюген саялтын биз. Шуну билип къоймагъа тарыкъ.